Good morning, everyone. This is Urhobo Bible Reading Platform. Today, I'm reading Matthew chapter 5, verse 31 to 33 in Urhobo language. Ọbe ri Matthew, uyovwi rọye 5, awọ rọye 31 rhi te 33. Verse 31. A je tanẹ, kohwo kohwo ro siobọ nẹ aye rọye, e jo si ọbe rẹ obọ esionu vwọ kẹ. Verse 32. Ẹkẹvuọvo me ta kẹ ovwan nẹ, ohwo kohwo ro siobọ nẹ aye rọye, jokpa nẹ o gbe ọfanrhiẹn, yo gbe igberadja. Ohwo kohwo rọ reyọ aye re siobọ nu, yo ji gbe igberadja. Verse 33. Ọfa, we ji nyo re wo ji urhi kẹ ihwo rẹ awanre nẹ, Wo duvwu iyori-in, ẹkẹvuọvo ive wẹn ejobi Ọrovwohwo wo ve ayen kẹ. Thank you.